Кольӧм шоччисян луннэзӧ Кудымкарскӧй районісь Верх-Юсьва посадын чулалісӧ самбо сьӧрті вермасьӧммез. Ассяма нія лоисӧ сійӧн, мый вӧлісӧ йитӧмась Великӧй Отечественнӧй войналӧн Победа лункӧт да сылӧн геройкӧт. Самбо сьӧрті районнӧй вермасьӧммес Верх-Юсьваын чулалісӧ медодззаись. Йитӧмась нія вӧлісӧ Дмитрий Кудымовлӧн нимкӧт. Эта Великӧй Отечественнӧй войналӧн участник, кӧда вӧлі лётчикӧн-истребительӧн и пуктіс ыджыт пай Победа шедтӧм понда. Сам он лично сбил 14 самолетов, в группе до 40 самолетов противника. Совершено боевых вылетов 530. Награжден орденами, награжден медалями. Людмила Долгина мыччалӧ миянлӧ геройлісь сылӧн кырымпасӧн фотография. Сія лоис семейнӧй реликвияӧн. Эна луннэзӧ Верх-Юсьваын уна том отир тӧдісӧ сы йылісь, мый нылӧн вӧлі этшӧм тӧдчана земляк. И это, наверное, большая пропаганда именно патриотического воспитания молодежи вот в данных территориях. У нас ведь земля Пармы знаменита людьми: и участники Великой Отечественной войны, труженики тыла, и очень много у нас, скажем, видных людей, видных военачальников, хороших врачей. Вермасьӧммез вылӧ ӧксьылісӧ том отир, кӧдна шогмисӧ 2000 годсянь 2004-ӧдз. Быдӧсыс 10 категория. 60 зонка да нывка локтісӧ пессьыны Куваись, Верх-Юсьваись, Верх-Иньваись, Ленинскись да Кудымкарись. У нас работают сегодня, значит, четыре спортивных секции по самбо в районе, и поэтому мы будем стараться, вот смотрите, проводим в Ленинске, в Верх-Юсьве, будем проводить в Верх-Иньве, и в планах проведения в Куве, чтобы все нам центры заинтересовать и чтобы они тоже проводили соревнования. Бӧрья годдэзӧ Кудымкарскӧй район керӧ паськыт удж спорт зорӧтӧм понда. Уна челядь ветлӧны быдкодь секцияэзӧ. Муниципалитетын самбо сьӧрті секцияэз уджалӧны куим год сьӧрна ни. Вермасьӧмсӧ чулӧтӧ мирлӧн чемпион Александр Канин. Самбоӧ локтӧмӧ быд кагалӧн причинаыс аслас. У меня брат с детства занимался, и папа давно говорил заниматься, вот я и пришел. Помогает это в жизни? В жизни помогает, да. Как именно? Ну, самооборона. Сейчас же много преступников, защищаться от них. Этшӧм пантасьӧммез чулӧтӧм пыр лоӧ тӧдчана могӧн. Сідз, эна вермасьӧммезын медбуррес мунасӧ крайӧ: Никола Сын и Лев Нешатаев. Но а мӧдіккеслӧн лоас стимул зорӧтны кужӧммез одзлань да керны крепытжыкӧн вывтыр. Людмила Дмитриева, Дмитрий Буланов, Егор Кудымов, «Вести Кудымкар».